आज इकी चाबी खूगी अर बहू लेट होगी। बेरा ना कितनी देर और बाहर बैठणा पड़ेगा भाई। बैठ्या रह सुरते, कर भी के सकै सै। अरे काका सुरते, राम राम। राम राम भाई, राम राम। अरे काका, की ढाळ बाहर बैठ्या सै? अरे के बैठ्या सूं भाई, इसकी ताळी खूगी अर वा बहू इब ताईं आई नहीं सै, बैठ्या सूं बाट में। ना तू सै भी बाहर बिठाण का है। के कह्या रै चौकीदार? अरे काका, तू तो बुरा मान गया। मेरा कहण का मतलब न्यू सै अक तू गाम का जिम्मेदार सा आदमी। हाँ, वो तो सूं भाई। सारे दिन तन्नै बाहर रहणा पड़ै सै, हैं? अर कम तै कम 100 आदमियां तै मेल मिलाप करणा पड़ै सै। हाँ। या बात तो सै भाई। अरे काका, तू एक बात बता। हाँ। मन्नै सुण्या सै सरपंची की डेट आगी। हाँ, वो तो सरकार नै डिक्लेयर कर दिया भाई। फेर काका, इब कै नै इलेक्शन में कौण उठेगा? फ्री की पीण की सोच रहा होगा। अरे तू रहण दे ना काका। अरे तै फेर कोए बणो, न्यू बता, हमनै के खाण नै देगा? हाँ ना, वो तो सही। हाँ। अच्छा तू न्यू बता काका, यो जो रामेर सै, बहुत घटिया आदमी। हाँ, वो तो सारे गाम नै बेरा सै। यो इलेक्शन में उठेगा कि ना? हारेगा। हाँ। इकी कौण वोट देगा? कोई ना दे। हाँ। तै फेर भी मैं न्यू सोच रहा था, हाँ, जै यो इलेक्शन में उठ जा, अच्छा। और यो जीत ज्या, तै सरपंची फेर तेरी। मेरी? हाँ। क्यूकर भाई? वो न्यू, अक यो रामेर सै कती अनपढ़ आदमी। हाँ। हैं? सरपंची नै चलाणी नी आवै। हाँ। जै यो सरपंच बण गया, हाँ। तै सरपंची नै फेर तू ए घुमावैगा चाचा। सुरते। हाँ, हाँ, हाँ। सुरते पढ़्या लिख्या आदमी। हाँ, या बात ठीक कह तू। अरे चौकीदार! हाँ। जै या बात सै, तै करूं उसनै त्यार? हाँ काका। हैं? और जै वो जीत गया, तै सरपंची सुरते की। हाँ। और जै हार गया, तै कांच बाज। ना भाई चाचा, चाचा हो तो तेरे जिसा हो, ना तो होते ही मर जा। क्या बात है भतीजे। हाँ ठीक सै चाचा, तू करवा इसमें तैयारी। हाँ, मैं करवाऊं सूं। यो भी मेरा साला के मनै के में, के मनै के में लाग्या रहै सै। बैठ्या रह भाई। सरपंची, क्यों बावळी कुतिया के कान पकड़वावै सै? रामेर, या बावळी कुतिया रपिये बहुत हागै सै। रै रपियां आळी कुतिया के तो गोबर में ही महक आया करै। देख रामेर, तेरा खूब अच्छी ढाळ जी करै तै बता दिए, ना तो हम किसे और नै ठावांगे। इब कै हमनै उस पुराणे सरपंच की घीस घालणी सै। नहीं, बात तो तू ठीक कह सै। अर ऊं भी गाम में टक्कर देणिया कुण सै मेरी? एक वो सरपंच सै, वो माड़ा मोटा कोशिश कर सकै सै। रै, उसकी तो घीसणी काढ देंगे। एक बार आप इलेक्शन तो लड़ कै देखो। अरे सुरते, जब तम इतना जोर लाण लाग रहे सो, तब मैं भी पाछै ना हटूं। तै एक काम कर, तू रपियां का तै हाथ ढीला कर, अर वोटां की तो हम न्यू तूड़ी सी उड़ा द्यांगे। हाँ, रपियां बिसर काम ना रोकण द्यां। रपियां की तो मैं पात्ती सी फूक दूंगा। तुम सारे गाम में दारू की आग सी ला द्यो, भीतर ताईं भर द्यो लोगां नै। अरे के घिसण लाग रह्या सै, इमें चर चर पड़ेंगे। दे नै उरे नै। अरे देख चारे सै के। अरे एक बात बता भाई, इनमें के होगा? हैं? अरे इलेक्शन लड़ै सै, मेंबरी का थोड़ा सै, यो सरपंची का सै, रपिये और मंगा ले। हाँ, हाँ। अरे काळे, ओ काळे, अरे एक दो एक हजार रुपये ल्याइए, ज्यूं ज्यूं इलेक्शन सिर पै होगा और नोट दे देंगे। हाँ, अरे ठीक सै। अर न्यू कर भाई, देख, रपिये खुल्ले खरच, बढ़िया रपिये खरच, अर वोटां की म्हारी गारंटी, तू सरपंच बण ग्या। अरे इब तै इलेक्शन की शुरुआत सै, एंड में ट्रक भर दूंगा नोटां का, चिंता मत करै। हाँ, हाथ ढीला रख भाई। ना, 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 ना। अरे, तम हांगा ला दो पूरा। आजा भाई। सुणो रै, कदे इन्हें पी कै पड़ रहो कितै। सारी रात अगर मारणा पड़ै ना, ठीक है जी। कर दिए काम। मार देंगे। ठीक सै, चल। अरे, या तो गलती होगी। कबूतरी की बजाय भाभी इलेक्शन में ठाणी चाहिए। पर इब कौण सा पर्चा भरया गया, इब ठा द्यांगे। चौकी, तू बेड पै भी आ गया? अरे भाभी, इस दिन की तो मैं करड़ी बाट देख रहा था नै। के मतलब सै तेरा? अब मेरा मतलब न्यू है भाभी, अक तू इतनी लेट ताईं क्यूं सोया करै? तन्नै बेरा है, लेट ताईं सोए तै तेरा चेहरा डल पड़ जागा। अच्छा। हाँ। तू कै बजे उठै है? मैं तो भाभी 4 बजे उठ लूं। फेर तेरा चेहरा क्यूं डल पड़ रहा है? तू इन बातां नै छोड़, मैं तेरे धोरै देखे काम आया हूँ। बता। देख भाभी, तन्नै बेरा है, इब गाम में आ रह्या सै इलेक्शन, ठीक सै? अर मैं न्यू चाहूँ सूं अक इब कै नै इलेक्शन मेरी भाभी पिंकी लड़ै। बेहूदे, तेरे में अकल नाम की चीज कोन्या, मैं इलेक्शन क्यूकर लड़ सकूं हूँ? क्यों भाभी, तू क्यों नहीं लड़ सकती? ओ दिमाग तै पैदल, मैं क्यूकर लड़ सकूं हूँ? तेरा बाबू लड़वावैगा मन्नै सरपंची का इलेक्शन? सरकारी नौकरी नी लाग री मैं? ओ हो हो हो। चौकी। हाँ भाभी। पर ये एक काम हो सकै है। के भाभी? तू तेरे चाचा नै ठा दे नै इलेक्शन में, मतलब मेरे सुसरे नै। देख भाभी, मैं बात कह्या करूं साफ अर मुंह पै, चाचा इलेक्शन के लिए डिजर्व नहीं करता। के बकण लाग रहा है तू? म्हारे घर में बैठ कै मेरे सुसरे की बुराई करै है। लिकड़ जा आड़े तै। अबे बेहूदा आदमी, अर आगे तै आ मत जाइए आड़े। फेर मैं जाऊं भाभी? के मैं लेके जां गाड़ी तै? लिकड़ जा। साला, नींद भी खराब कर दी, चाचा डिजर्व ना करता।